Faytnakis kwaya shakuris ututaba nayedu programa na aidut ke akmba yabe. Haka sata fotn sata mangus kiso itkishi potsan beshi gaba nakis teno. Sata mangus kadante na Belacho Zellek akurabaka, niskuka nakis kadante itkis akngan besho, woguska atolsumba nakis teno. Kafi gardu Gobi matsal dansu, faytn goigis i, 5 berge ashta akuraba saido duskisi shi polio kitibata no atsn kite aknga. Zibu sieso is asta ba, kaikai atsn, 14ska kaite, 17 kaddu haitnis kisa niskn ba akuraba ka, 2017 mara bergista, kwaya golista is asta ba no. Gobi matsal dansu, faytn goigis i tususn bateno. Pitu mangu kiza Tamrat Bai potsan bateno. Kutsa basa kubma itniski shi ika ika titut kite astamba isin nakala isin ka dansu taba polio kitibata diahn arkuya kis golista diatu kuba is akurabano genchu eshkutka Bilchigna Parti kachu goigis i haisi kuba bab Dejene Fellek, Gomma tsala dansu paikin kotu goigis i haisu bab Adelo Alemai diahn golista kiamute diahn shishkin kuduka is diatambesho kalbusa bakisteno. Gomma tsal dansuka 8499 saido duskisa shishkin kuduka polio kitibata astambesho, atu atutn. Diahmbata uktabano mahabakiso, Gomma tsala dansu paikin kotu goigis i haisu bab Adelo Alemai, atutaba atu 100 percentage potsushi, hashtukuba diahnka chubakiso, ushkus shinodasa, kwaya diahmbata feshin segetuko ochusa defsa bakisteno. Talla matsal dansusta hakabaka kusta, kordera diahn shishkin kutuka is diatambeshi, yabar kuskis diapakaite, hashtukiso ba genchu astambesho, goigis i tususmbateno. Yabar kuskiso hashtuka kuka hashtukiba nakuskisa, artu gemte ushkushi dansu sambesho, matsal dansu goigis i tususmbateno. Shifu mangusa nkiamaba, Talla matsal dansu kias kiamsu ika akurabaka, pitu manguna aidutte sanamba nakisteno. Yabar kuskis amkiba genchuka komitas kalbute is diatambesho matsal dansu tususa. Kordera diahanskis ushkush diatabaka, shishkin dizainaka is diatambano tususamte. Yabar kuskis diafaka kuka hashtukiba nakuskis, artu getn is dansu tambesho, tatusa. Odika tamasa kitn boskis ishi markin kutuka fosuka, sakute atutaba gensuno turubata fosus ishi hashtukibano, Talla matsal dansu kordera diahn haisuba ka, matsal dansu bai haisuba akuraba, baba Terse Shatach mahmbakisteno. Matsal dansusta diatukiba kordera diahn defukaba is akurambesh, diahnka achboskiso genchu atsambaka, ushkush aidutambesho, eshkuno fotsmbakisteno. Buanga University uchunna gardu, tusu doduskisi atsnkite is akmba, 397 tusu doduskisishi is atsmba tusuna shishkin kutuka dirusa. Yes, diru tabas tusu babuskis, nbas gakaite, 16 tusu dodus, tusu babuskis, gasu gasu Kafi eduka, digirika, ushkush diru tabao, mangu tabateno. Mangusa nkiamaba, kayut ngardut kias kiamsu ika akurabaka, pitu manguna shifuka Tamrat Bai itkish potsambateno. Haka has bergishi is diru saba, uchunna kalla is akurabaka, tusu golista ashaba tusu sa tusun kubaye shifuka, gwata tusu saikin niskuka turtu, tusun kuba tusu doduskiso shiftuta. Buanga University na aisi kuba, Doktor Petros Wolde Gorgiso, ush sansa wosuka, hakan bosa shipma bosa, kubm kalla sa diru staba, 3000 ziatsa tusu doduskiso n diru sa gemaba, ush akurabaka, ke hakan bo paikin sainsaka, Kafi edu tusu kachukiso, University ka eshin eshin ushkus akurabano kozabakisteno. Kozzamte, ush tatusa, hashu itkis emurta gemamte, diru taba tus doduskis nakis kachukis wogambesho kudukisteno getuko mahabakisteno. Shifuka Buanga University isishi genchu akurambesho, kiba watsa dianskisa putnamba isakurabano, alamabata kiamsuso shifta. Buanga University Registrala haisu, Doktor Beyene Gebre Mariam, tus doduskiso, ushkus kolleja dina gibusta defute, ushkus diru tabano defusa. Isi esait ngolista yatsu bozuskiso Buanga University aisubakiska borda taina dansukiba Professor Kifile Wolde Mikaeli tusu doduskishi usan saba wosuo hakan diru taba tusu doduskis kwat sabakis teno gemamte. Kwaya harkuyabkisa baru sabana ushkus diahambesho kozabakis teno. Kaiwukin Ethiopia harkuyabkis gardut paikin aisu bab Abraham Temami ush san saba wosusa paik nka chuka diru taba kwaya shi adara wosusa sansamte, University ko akuris harkuyabkis ka kaite itkis kiama batusna, itkiste kiba golista kwaya potsite gemamte, shishkin yang kwaya shi getuko wosusa sas nga bakisteno. Ethiopia Kai Meskela ipmbatu rusta kaite, 500 miliona naku genchuno kiama geta. Asta ba naku si eskiso, 2017 mara bergista irtapo taba yabar kuskisi shi genchu astam bateno geta. Manguso hinke ama ba Ethiopia Fana Broadcasting Corporate ka kaite teno. Shifuko Kai Meskela diahans ka kaite ke sabana nakis gardus kan sana baka. Ethiopia Kai Meskela yakko atsuskis mbas ka is diahamba diahans kis bata titu kisa ba diang kach boskis kadante Buanga katamasta dansuno ama. Yaabar quskis Qay Mesqela diahn kalbute is tagan besho. Ushkush diafa hashtu kizaba genchuno ushkush aman besho. Guegisi tusus mbateno. Fitu mangu kizabateno aidute sanam bana kisteno. Kafi gardu Qay Mesqela borda guegis haisu Baab akuraba Baab Aklilu Asab ushmahm bosta qwa yaabar quskisish genchu atsambesh ashabano mahamte yaabar quskisish irtapota baka genchu atsambesh ise gabaka iskiba genchuna atsinkiba dirijita teno gama. Kafi gardu Qay Mesqela guegis haisu Baab Alemay Kebede ushmahm bosta yakwa siskis bazka Qay Mesqela dirijita diahmbano mahmba kisteno. Muna illa biqalloon gaawuchi shuunooch gaddi giishi shuunoo gaawe. Ebi tunati qoodooch nigate tomon beshit shirta aganoochi gaawoona shuunetoo beemo ikke beete gondoona shuunetoo beemo ikke. Illan wochi shuunoo ashalloona yeeralloona shaggit hayboochi hayboo hayboona miidhe tashichi bo'i shaggi'i beet iiqqoomona dege imone. Ebi degoon beteley andini shoo borishata weyim shoo tiishata god miidhe tasheena'ochi qaaqqoona mi'i geta miidhe tasheena'ochi ambamboona miidhe tasheena'ochi noo beet iiqqoomona. Beeton kema'aano beet ebi aaf kema'aano kicaano kotitono. No gicha giddi ano daggeti dego beete ebino ikke gaawi shuuno ne gato akkio. Sakaba yakwa suskis bazka kalbukutuka diatabano guskiso kisa yesmjambano shishta sanaba dianskis kitnsa mahamte yaabka potkiba irtaka enianaka potkiba irtapotaba yaabar quskisishi genchu atsinkiba naakisteno gama naakis atsinkiba genchuskis yesmjambateno gama turu shorkute gem irtaka wukaba yaabish tamo irtapotaba yaabuskisisho yesmjambano genchuno atsinkisaba naakisteno gama ambamba hai irtaka wukaba yaabish yesmjambano gaiduka aitotaba yaab Decha matsal dansuka Bwanga katamasta kiba yaabish oitabaraka genchu atsinba naakisteno gama badda badda matsal dansusta yagaboskiso Qay Mesqela diahnka atusinte ushkush mahmbosta ushkush matsal dansusta diato gabano guskiso hiyateno gama. Naayowaane kiceeti gijjo gaawe ga'oona niyan ta daammeto. Mikiniyaatum aanoo ba giddeti natimuloon shuune giddeti gawaatoona and qachi goorooch giddeti gawaato gaawe ga'oona bi giddeto tunooniye ta ciinneto. Andon tunemmo. Baab Tesfay Asaf naakis matsal dansusta kiba yaabar quskis diafa dansutaba naaku shishkinteno gamamte sakaba bergista diatabano mahamte tahuma katam katus mara bergista shishkin noogu kibano ta. No ciinnemmo nooche no dubboon no ciinnemmona. Ikke tegibaaro tuniyaaqqanooch dubbiye iibaare komitooch yijiqqana. Ikke tegibaaro tuniyaaqqanooch hammi beeti. Telikoocheena weena wochoocheena ikke wocho tuniyaaqqano dubbiye yaabechooch no maa beet mooyino beetete. Xugge yaabechooch no maa beet mooyino beetete. Xugge yaabechooch no meni desh hammiqqi boon kindiqqi shuune shuunoon wocha de'i noo boon qopi beet moo beete. Dubbiyooche wotta xuggo degooch hammi beeti dubbiye yaabecho desh kindiqqi nooche. Bi shuune qwaaton indegena ikke meere tegibaaro tuniqqi ikke mesine tegibaaro tuniqqi ikke belige tegibaaro tuniqqi nooche. Shuuneqqi halleeti. Naayi meetoon tookki nooche kiceeti gijjoon tookki nooche le noochoochen arichi beeti mooyino beeti. Susa matsal dansusta yaabar quskis Qay Mesqela diahn kachba ushkush akuram beshi matsala hai suboskisishi wosuno insas kinkiba noogu kizabateno gamamte yaabar quskis asinkiba naaku genchu kizabateno gama. Dege imooch sebiawi agelgilote imooch halle beet mo gaabetone. Illa biin no ciimmona andi anta dubbiyooch takotemona ta dubbiyooch illa wodde naayoni hallooch no hirecha beet mooyino beetete. Wodde naayina'o boonishi qoodo kechi boonishiyana haa goori andin shirta genoochi gutte balla yashim tuma. Shabaa ikke biro kicaano tumo ino beetete. Yesmjambano dansusta kiamute tatsu asuba akuraba Baab Asfacha gama humbosta Qay Mesqela getin irtapota baka yaabar quskisishi genchu atsinkiba dirijita is akurabaka naakis matsalasta yaabar quskis diafa qaite yako atsuskis bazka is dansumba na kuskiso kizabateno gamamte gardu qwa kurus matsal dansus bazka kizaba qwa yaab genchu atsambeshi tatsusa. Kafi yarqu yaabuskis eredona Bwanga FM isin ballaka tagn potsak uchu, kalbute is diahn kizabano tususa. Qoya golista is qarano, is potsan beshi, yaabar quskis diafa qaite hashtu kizaba genchuno ochimbateno. Mangusa diahnte nakish potsanba, Nasir Temam akurabaka, pitu manguna Tamrat Bay, shi fukat kish potsanbateno. Kafi arkuya afkis rediona, FM-a, isin ballaka, ta potsu, uchu, shishkin kuduka, genchusa, atsin kiba, manguba kiso, yesati tabaka, ushkus mahaba, nogus kiso, kizaba teno. Rede adoch, we FM balgutate pauchoch, wede gach eno bedede. Shayoch, hinichana, university dakona, ichebet hanikke, doyena on, hinichak, katta gomona danwa kegeton. Tuna ban wata, university che kalona dire womona, hinicha dane bet koppona, ikko tagata tatona wahegetan. Ebiaf, hini tashuna be gora wodde moyna ona ariandane. Tawo moyaf, hini chwa kashuna kata immona, aro ego be bet moyna o bulla, media share on dabbit na obone tunet kodo. Yes, manguba kiso, ushkus mahaba micha, emot kata tutte harkuya kisho, genchu, atsin getin, yeso, atsin ka, Naku astin kayo arkuya kish genchu astukuba getuko kozaba kisteno. Yes, dians tak aite inkyam kuba noguso ushkus mahaba micha, imoto emurtona teno getuko mahaba kisteno. Yes, genchusa atsin kiba kafi arkuya kis rediona, muata kai Ethiopia ka kiba arkuya kis rediona skiso ushkus pututagata, emot ka tatsu atsin kiba ka teno watsa ka kusta genchusa is atsin kiba. Arkuya kiso ushkus akuraba nogusa ushkus npotsin kuba getuko kozaba kisteno. Yes, golista. Emot ka tatsu ka diang kuba skiso, tus saikin kaite, tus saikin ait inskisa, ushkus diang kuba so, kozaba kisteno. Shifuko ushta susa, atsaba kiso, kafi arkuya kis, jahung, bozu saba, yes rediona FM-a, yismba laka, ta potsu uchu, ta huma ka kaite teno, yes es kozaba. No ani wabet koitu ana, ikino Bonge wabete. Gutno Dechi dubioche wabete. Addi dubioche wabete, okni Ginboche Shishinde wabete. Katni katno beti na oane wabete. Wabete koito amone, aka zenoni, jammara chetena. Zenon iti jammari mogata, wodde moyon danoni, wodde moyon kihon iti sochi imoni. Sato dakibote, sato gishe, sato dakibote gete, ebi koite nao, chini mashe nao chi shagite, bordo cho shagite. Haka tamuka tus mara bergi bozu saba isa kura baka tamuka tus mara bergi betin ka watsa genchu sateno is atsaba getuko mahaba kisteno. Yes is atsaba genchu skiso programa skiso kiza getuko gema. Yes programa skiso paikin goli tusu moshkin saido duskisa sporta aidut gadduta kaite matsala dan suka kiba programa sa india haba getuko kozaba kisteno. Kesi sin kiba yabis kiso, atsin kiba nogus kiso, kizo getuko mahaba kisteno. Yes atsin kiba idwakus kiso, Bwanga idwaku, Decha idwaku, Gimba idwaku ka, Shishinda idwakis kisteno, ushkus tatsusa atsin kiba getuko mahaba kisteno. Ushkus atsaba tatsusa, yes anta chuanta siaf antena teno kiba, haka harkuya kis ushkus atsaba nogusa, kachin akur sinte. Katam kata metira kada nogusa bano mahaba kisteno. FSRP geta ba proyekta genchuka Gimba matsal dan susta. Ufa katamasta gaba goli is diatan besho ni alu kalmbo tusta bateno. Mangusa inkyama ba Gimba matsal dan su kyas kyamsu ika akura baka shifu mangu kiza bateno aidutte sanit. Tamka sagn milyona na kwe sagn biraka, Gimba matsal dan susta bitin gaba goli diatan beshi, ni alu kalmbo tusta. Goli sta pota ba Gimba matsal dan su, bai hai suba akura ba, bab tibi biru asap ushmah bosta. Proyekta sieso matsal dan sus kiskin baska diahang kite is akn bano mahmba kisteno. Gojab katamasta umpur tamba gaba goli diata bano mahamte. Yes mjam bano hamani getu kuzaba matsala sta, ai kanala diata bana mahamte. Yabar kuskis ishi gatsa atsn kiba teno gema. Haka Ufi katamasta diatam ba betin gaba goli, portu atsn katam, tahuma katam katus mara bergista, diatu teni kambano, proyekta gencho aso ba akuraba, bab, kochito hail, mahmba kisteno. Shifuko, yabar kuskiso, betin gaba goli, siesis diata baka, ushkush diafa hashto kizaba genchuno, ushkush atsam besho, tatus mba kisteno. Utata ba nai eduna aidutki akmba yabe. Yesi ziaza itki shpotsin kite nakis akmba mangusa niskmba nakis teno. Niskuka nakis kadante itkis akmbeshi ya suwoguna atsin kite. Kya haba nai edu programa kadante itkis aidutan beshi woguska atolsimba nakis teno. Pait nakis kwaya shakuris.